This way, yeah. Lovely. Sorry. Stand down. Stand easy. Cut! Shift! Excuse me, guys. You guys need to go further that way as well. They need to march through. Parce qu'ils peuvent être réprimandés. Ou punis. Bien sûr. Ah, d'accord. Non, non, on plaisante pas avec la tenue des uniformes. Oui, ça va pas du tout. Non, mais je suis pas d'accord. Ça passe pas du tout. Moi, j'ai réprimandé, c'est ça, je te jure. Escort for the Word. Slow out. Escort for the Word. By the left. Quick march. Poi tatuaggi c'è quello lì. His bayonet, because of his rank. His bayonet and his scabbard.